Orang yang sudah menerima Kristus bukan saja bersyukur, tapi dia mau bertumbuh di dalam Tuhan. Oke, yang pernah kecil angkat tangan. Oh, ini semua langsung besar. Pertanyaannya, kenapa sampai kamu menjadi besar? Karena bertumbuh. Kamu bertumbuh tu karena apa? Makan saja, minum tidak? Oke, be kira makan abis telan ludah. Gitu ya. Makan, minum, istirahat, tidur. Itu yang membuat kamu bertumbuh. Kalau tubuh secara jasmani kita atur supaya bertumbuh, itu hari hanya berat 4 kilo, sekarang 44. Bertumbuh kan? Maka tubuh rohani pun harus diberi makan supaya Oke, tolong sebutkan apa yang bisa membuat tubuh rohani kita bertumbuh? Satu. Yang tahu berdoa angkat tangan. Semua. Oke, mantap. Doa apa? Doa apa? Oke. Biasanya berdoa pada waktu tidur, makan, bangun, pi gereja, pi sekolah, pulang sekolah, pi pacaran berdoa ko sonde? Berdoa bilang, "Jadilah menurut" sapa pung kehendak? Kamu musti hati-hati. Kehendak Tuhan, bukan kak punya kehendak. Te itu kak gila bagitu. Nona-nona. Nona-nona. Pernah kamu di-WA oleh seorang kak ko tidak? Kalo kamu di-WA oleh itu seorang kak, kamu harus tegas sadikit. Harus apa? Tegas. Kalo dia WA, dia bilang bagini, "Non." Harus jawab dia bilang, "Kenapa non-non, non-non apa?" Ya. Iya. Jangan kalo dia bilang, "Non." Terus aja, "Kaka ni." Itu, bosong. Tegas sadikit. Terus dia nanti, "Non," situ dia bilang begini, "Pi Raknamo ko?" Itu tu langsung jawab bilang, "Tidak! Pi Raknamo, lu kepala PU?" Jadi dia agak takut sadikit. Bayangkan kalo, "Pi Raknamo ko, Non?" Terus dia jawab, "Terserah, Kak." Oh, bosong su tasala. Bosong sonde akan bertumbuh. Kamu mungkin berkembang, tapi tidak bertumbuh. Jadi, su dengar, anak muda, yang su pacaran boleh angkat tangan. Yang su pacaran. Hanya satu. Oke, yang belum pacaran coba angkat tangan. Hanya 10. Oke, turun tangan. Ya, yang tidak tau dia pacaran ko tidak, dia. Orang yang tidak tau pacaran ko tidak tu, ke kalo itu satu ada, ke dia malu, ma kalo son ada, ke rindu, begitu. Itu. Ada yang rasa-rasa begitu ko? Yang kalo dia pi remaja ko itu son ada tu ke bertanya-tanya, "Di mana?" Terus kita tanya, "Kamu di mana?" Terus dia jawab bilang, "Kamu nanya." Jadi kacau. Iya. Kalo dia ada, ko justru jadi malu. Ayo kamu dua pimpin pujian. Itu. Bertumbuh. Satu apa tadi? Beta pastikan harus anak-anak, ini remaja dong semua ni, harus bisa berdoa. Amin. Mau berdoa? Bisa berdoa? Tetap berdoa? Semangat berdoa? Kedua, kalau berdoa satu, kedua apa? Baca. Baca. Yang sudah baca kas abis Alkitab, angkat tangan. Wah, tepuk tangan. Nama sapa, sayang? Nama? Nadine atau Nadir? Nadine. Oke. Di sebelah nama sapa, sayang? Aku Rita tadi. Oke. Baca Alkitab tu harus kasi habis. Angkat tangan yang su ikuti orang pu story sampe habis. Orang pu story dong ikuti, baru bikin asumsi. Dia maksud apa ini? Baca Alkitab. Beta bilang di mana-mana, Alkitab ni tebal, tapi kalo kita setia membaca, setiap hari tu 4 sampe 8 pasal, baca-baca terus, lama-lama keasikan membaca, cukup 4 bulan kita baca kas abis Alkitab. 4? 4 bulan. Beta mau tanya. Kamu mau jawab? 2 minggu cepat ko lama? 2 minggu cepat ko lama? Lama ko cepat? Cepat atau lama? Kalo orang pacaran hanya 2 minggu, cepat ko lama? Kalo tahan lapar 2 minggu, cepat ko lama? Jadi yang benar 2 minggu cepat ko lama? Dua-dua. Beda porsi. Oke, 4 bulan. 4 bulan cepat ko lama? Lama ko cepat? Cepat ko lama? Kalo kita pu umur hanya sampe 4 bulan, cepat ko lama? Kalo kita perut sakit 4 bulan, lama ko cepat? Jadi yang benar 4 bulan termasuk cepat ko lama? Lama ko cepat? Artinya, dengar, artinya, kalo sesuatu kita lakukan dengan cinta, perhatian, kasih sayang, sukacita, hari-hari terasa terlalu cepat. Tapi kalau kita isi dengan malas, kebencian, penuh iri hati, cepat atau lama? Makanya Alkitab kalau mau baca kas abis, harus bangun duluan cinta. Harus bangun apa? Cinta. Cinta akan firman Tuhan. Kenapa cinta dia bisa, cinta firman tidak bisa? He, be kas tau kamu. Tidak usah terlalu mengejar cinta dari seseorang. Cinta itu akan datang dengan sendirinya. Itu pun kalau dia tahu rumah. Jadi kamu pung tugas hanya share loc. Oke, jadi harus diatur kita baca itu. Senang. Baca kas abis. Baca. Pertama tadi apa? Kedua? Baca kitab suci. Doa tiap hari. Baca kitab suci. Doa tiap hari kalau mau. Tuh, lebih kuat. Kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh, glory haleluya, baca kitab suci, doa tiap, kalau mau. Ya, jelas kan? Itu lagu waktu kamu masih? Berarti ajarannya sudah dari kamu masih? Lalu kenapa kamu ketika remaja kamu tidak menyanyi baca kitab suci, doa tiap hari? Kamu ganti lagu, wong ko ngene. Betul ko tidak? Betul? Ulang, baca kitab suci. Doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau. Tuh, kalau mau apa? Kalau mau tuh, kalau mau apa? Tumbuh, glory, haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau. Oke. Boleh tambah satu atau dua? Baca kitab suci, doa tiap hari. Apa lagi? Ke gereja. Yang rajin gereja angkat tangan. Oke, mantap. Yang rajin pas Paskah angkat tangan. Kamu jangan hanya pi gereja waktu Natal dan? Karena kamu akan disebut jemaat napas. Natal dan? Karena Natal satu kali, Paskah satu kali, singkatannya tambah panjang, napas satu-satu. Jadi pas napas satu-satu baru takuju ingat, harusnya rajin ke? Nona-nona, menikahlah nanti dengan laki-laki yang rajin gere? Rajin ibadah rema? Rajin ibadah pemu? Rajin ibadah kaum ba? Rajin ibadah lan? Laki-laki yang baik membawa kamu berjumpa dengan Yesus. Iya ko? Laki-laki, menikahlah dengan perempuan yang rajin. Perempuan yang baik itu membawa laki-laki berjumpa dengan Yesus. Jangan berjumpa dengan idola, biasa saja. Berjumpa dengan Tuhan. Nona-nona, kalau kamu sudah jadi pemuda, ajak itu laki-laki dong ibadah. Walaupun sedikit ada tantangan, tapi kas tau, "Kaka, ibadah. Nanti be, kaka, ibadah. Beta antar. Kaka, ibadah." Kalau su tidak bisa lai, kasi tau dia, ada kue. Sapa tau kasi tau ada kue tu dia langsung berubah pikiran, dia mau ada di sini. Menikahlah dengan laki-laki yang rajin ibadah. Amin to? Tapi ibadah tu harus dilakukan dengan tulus. Jangan datang karena ada dia, atau pergi juga karena ada. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada. Mantap. Apalah arti ibadahmu kepada, sambil tepuk tangan. Bila tiada rasa. Oke, ibadah sejati. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Oh. Ibadah sejati, kasihilah sesamamu. Sekali lagi ibadah. Ibadah sejati bagi Tuhan. Ibadah murni bagi Tuhan. Amin to? Mantap. Jadi laki-laki terbaik tu rajin ibadah. Perempuan terbaik tu rajin ibadah. Kamu pu hidup diberkati. Hi, kalo bosong menikah laki-laki yang pemalas ibadah, tiap hari dia judi sa. Pas kamu pake barang mas, dia bilang, "Gade." Semua ada. Bayangkan kalo dia tiap hari mabok. Bosong boleh stel bagus-bagus, cantik-cantik, pake sepatu deng baju yang tadi malam yang fix sayang. Fix. Terus kamu jalan begini, baru dia jalan begini. Beta punya sahabat pelayanan satu, dia bilang begini, "Beta heran dengan anak-anak muda dong. Beta heran." Kenapa? "Tiap hari hanya judi mabok, judi mabok, tidor, judi mabok, tidor, judi mabok, tidor. Tapi setiap kali bikin status, bikin story, dia tulis, 'Semua akan indah pada waktu.'" Apa yang indah? Ya indah waktu yang kau pulang ke rumah Bapa. Jadi harus, sudah tiga tadi. Satu apa? Dua? Tiga? Rajin. Oke, keempat yang terakhir. Melayani, melayani, melayani. Apa? Sekali lagi. Melayani, melayani apa? Kenapa harus melayani lebih sungguh? Sama-sama. Tuhan lebih dulu melayani kepada siapa? Melayani, melayani apa? Jadi kita melayani itu karena Tuhan sudah lebih dahulu. Iya, ini lagu yang sangat apa ya, yang sangat apa, kita penuh penghayatan terhadap pengorbanan Tuhan bagi kita to. Ini lagu ini bukan untuk menyanyi di mete, tempat duka. Di sini pernah ikut mete? Pernah dengar lagu ini di tampat mete? Yang pertama dong nyanyikan dengan rendah sekali dan halus. "Melayani, melayani lebih sungguh." Kopi balom kaluar, dong kan, "Melayani, melayani." Bukan itu. Ini sebuah refleksi pengorbanan Tuhan. Hei, dengar, anak-anak. Anak-anak, ini su besar-besar. Remaja. Remaja. Kita ni rindu masuk surga, tapi kita orang berdosa tu ibarat kita tinggal di dalam kegelapan malam yang paling gelap. Di sana ada kertak gigi dan penuh ketakutan. Makanya jalan pi mana-mana setan. Setan. Kita takut setan atau setan takut kita? Atau kita deng setan bakas takut? Karena kita tinggal dalam kegelapan malam, penuh ketakutan, penuh kecurigaan, penuh kepalsuan. Karena kita tinggal di dalam gelap. Remaja lebih suka dalam terang atau dalam gelap? Dalam terang atau gelap? Yakin terang? Lalu kenapa kamu pacaran di gelap-gelap? Kamu sebenarnya anak mati hidup atau apa? Kalau suka terang, tinggalnya di dalam. Waktu kamu di kegelapan, bagaimana bagaimana Tuhan bawa kamu ke terang? Dia berkorban bagi kamu. Tubuh-Nya dipecahkan, darah-Nya, supaya kita yang dalam gelap ditarik keluar ke dalam terang. Amin toh? Amin. Cahaya ilahi itu memenuhi kita. Cahaya surga. Ini bukan Cahaya Ilahi yang film di Indosiar. Tapi memang ini cahaya ilahi, pengorbanan dan penyelamatan Tuhan bagi kita. Dan ketika Tuhan bawa kita dalam terang, kita hidup dan bertumbuh di situ. Ibarat saudara lihat ya, kalo lihat yang hijau-hijau ni enak toh? Lebih enak dia pung hijau atau dia pung pohon kelapa di muka dengan buah kelapa? Ya, jadi kita hidup dan bertumbuh di dalam Tuhan. Amin ko? Amin. Nah, kalau begitu, tiap kita bertanggung jawab. Tuhan bilang, "Hei, pergilah. Jadikanlah semua." Pergi itu artinya berinisiatiflah, bergeraklah, jangan menunggulah. Pergi. Kedua, jadikan semua bangsa murid. Jadikan semua bangsa murid. Murid atau siswa? Murid. Siswa atau murid? Murid. Murid atau siswa? Murid. Oke, murid. Kenapa dia tidak pake kata siswa? Siswa tu formil sekali. Kita kan di sekolah siswa. Tamat SMP, tamat SMA, ya selesai. Tidak ada urusan. Kita alumni. Murid tidak. Murid adalah orang yang belajar dari sang guru. Di zaman Om Pende, kami dua ni teman akrab waktu masih sekolah dulu. Di zaman kami, kami masih nonton film kungfu dulu. Itu film-film kungfu dulu, kalo ada orang buka jurus, yang liat langsung bilang, "Lu pung guru ini toh?" Dari dia pung jurus, orang tahu dia punya guru. Dari kamu pung kehidupan, orang tahu siapa gurumu. Yesus. Beta kan pemain bola yang hebat. Beta pung bapa guru olahraga. Setiap kali beta bermain dengan baik di lapangan, dong bilang, "Memang Pak Manobe pung anak." Bayangkan kalo beta pemain bola tidak hebat, beta pung bapa pemain hebat. Terus beta main tidak bagus, dong nanti tanya, "Lu ini Pak Manobe pung anak atau Pak Nubatonis pung anak?" Jadi, kalo kamu murid Yesus, kamu melakukan seperti yang Yesus lakukan. Pas toh? Ya. Pergi, jadikan bangsa murid. Baptislah mereka, itu sebuah akta liturgis di mana kamu datang ke gereja bersama-sama. Dan keempat, ajarkanlah segala sesuatu yang telah Kukatakan kepadamu, Kuajarkan kepadamu. Segala sesuatu. Mau tahu segala sesuatu, harus belajar segala sesuatu. Untuk kita menyampaikan segala sesuatu. Jangan berhenti belajar. Amin toh? Iya, itu yang penting. Usul satu lagu do ko kita menyanyi. Habis ini kita aksi. Kamu harus membawa jiwa. Kenapa? Kamu harus mulai. Karena berita indah. Masuk surga tu berita indah ko tidak? Kabar baik atau kabar buruk? Kalo kabar baik, kepingin cerita orang ko tidak? Waktu pertama kali orang suka deng kamu, ko kamu ju suka deng dia. Waktu tau bosong diam-diam ko kas tau orang? Waktu bosong kas tau kan bosong bilang, "Jang kas tau sapa-sapa e," tapi dia pi kas tau bilang, "Jang kas tau sapa-sapa ju to." Dia pi kas tau orang bilang, "Kita dua, kita dua sa to." Akhirnya satu negara tau to. Cinta deng batuk tu kadang-kadang pada titik tertentu tidak bisa ditahan. Kotong su tahan-tahan setengah mati sini, tetapi harusnya berita baik tentang Kristus yang berkorban bagi kita tu, kita beritakan kepada orang. Karena Tuhan tanya, "Ada berapa jiwa yang engkau bawa datang kepada Tuhan?" Jiwa manusia. Tuhan tidak tanya, "Ada berapa ayam yang hari ini kita bikin kuah?" Tapi Dia tanya, "Ada berapa jiwa yang kita bawa datang kepada Tuhan?" Oke. Kamu punya lagu apa satu? Yang agak teduh sedikit. Lagu. Oke, lagu tadi saja. Sambil kita siap hati kita, kita mau coba aksi. Kamu harus belajar untuk... Kadang-kadang orang tidak berani mengabarkan Injil, kan dong pikir, "Oh, itu tugas pendeta, itu tugas majelis jemaat, itu tugas penatua diaken, itu tugas dari guru sekolah minggu." Lalu kita tugas apa? Tugas itu diberikan kepada kita semua. Kadang-kadang kita takut karena kita tidak tahu mau mulai dari mana, mau bikin dari mana, mau segala macam. Tidak, kasih tahu, kita orang berdosa, darah Kristus dicurahkan bagi kita, kita diselamatkan. Dan kemudian kita mau bertemu dalam Kristus, semua bangsa harus tahu. Lagu apa tadi? Menjelang firman tadi. Oke. Karena Salib-Mu.